का करी? चला, चला, पूजा करे आवा है। हमका बड़की चुनरी चाहिए। अरे, ला, चला, पूजा करके आवा ना। तो बड़की चुनरी लिया आवा ना, छोटकी काहे दे? चला, वही ठन ले दे बड़की चुनरी। नाही, हमें अबहीं चाहिए। अरे, अब भाई, अब देखिए, कौन दुकान बाटे? अरे, दुकान बहुत सी बा, लियो भी बहुत मिले। हला, हम। नहीं, चुनरी हमें ना चाहिए, हमें बड़ी वाली चुनरी दे, ताकि देवी माई के ओढ़ाई, बहुत अच्छी लगे। तो का अपने ओढ़ लिए? ई तो हम अपने लिए लिआए रहे ना। पहले माई को ओढ़ा के तब ओढ़े। उनके लिए अच्छी चुनरी चाहिए था, कोर्री मस्त मस्त। तो चला उनके उधर मंदिर में तब मिले ना। नाही, जा लइके आवा पहले, तब चला। ज्यादा आशीर्वाद मिले ना, खुश रहे। अरे, इतना आशीर्वाद दे लिया जितना चाहे। अरे, माई आशीर्वाद देही, एकदम मस्त रहा जाए, खूब मस्त से घूमा जाए। देखा, उनके मंदिर आई, बहुत अच्छा लगत हमें। देखा, कितना हरा भरा सब कुछ बाटे, बहुत मस्त लगत बा ना। हाँ, तो ला ना, ला के। जा, पहले चुनरिया लइके आवा। का करबो पैसा धइ के? अरे, पैसवा है, कुल वहाँ छूट जाए ये तो। कैसे चुक जाए? और का है? घाम बहुत लागत है, कब से बैठी हई आई के। जा, पहले पैसा लइके आवा मांग के। चला, वहाँ बुलाओ सामान। बताई ना, माई आशीर्वाद देही ना, हमरे जोड़ा बेटवा हो तो खूब खिलाऊ। जोड़वा बेटवा है? हाँ। चला तब किनार पर। हमका आशीर्वाद दी माई, एही नाते हमार मन कहा तो उनका बड़की चुनरी ओढ़ाई दी। ले तब आओ, तब बड़की जब ले। नहीं तो ऐसन करी, रहइ देइ, चली, फिर आवा जाए जब बेटवा, हाँ, तब। फिर मतलब बेटवा के लेके आवा जाए। आवा, लेके आओ तब, तब चढ़ाओ। तब बड़की चुनरी चढ़ाई। हाँ, तब। तब ई कुल प्रसाद चढ़ाई दी उनके को। हाँ, ले चला चढ़ाई। हमार मन कहथ, नदियों में नहाई ले का? नहीं, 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 नदियों में नहीं नहाई। बहुत अच्छा लगा था। नाही, भाई। चल, नाही चला। मन, चल, कहत बा चला, नहाई, उठा। के। हमार जाई के मन ही नाहीं कहत आज। अरे उठा, चला ही है। घरे वाले सब दुआ तू हमरे पीछे पड़ी रहत हू। आज हम बहाना कह के, बूढ़ा न रही तो खूब मन के घूमब, तू पीछे हमरे पड़ी गयो। ऐसा तू अकेले आई थी, हाँ? तो का भा, डर लाग बा का? अरे, डर नाहीं लाग बाटे इहे, बाकी समाज बहुत खराब बा ना, अकेले आवे बदे। नाही, कुछ नाही खराब। देखा, कितना बढ़िया हरा भरा सब कुछ बाटे, मस्त लगत बा। बतावत हूँ कि जौन होत ह, हो जाए। हाँ, ठीक। बहुत बढ़िया लगत है। तब तू का मन्नत मनबू? अरे, इहे मानब कि हमार बाल बच्चा कुल सुखी रहे, एकदम से हर दिन से संपन्न रहे, ये बाल परिवार कुल हमारे। अरे, बेटवा बदे नहीं मानत हो? बेटवा बदे? तो बेटवा पतोह परिवार कुल अलग, हाँ, कुल देखते। अलग नाही है ना रे, हमरे आदमी बदे अलग से मान ला। हम तो बहुत प्रार्थना करे, माई हमरे आदमी के एकदम खूब पूरा जिंदगी भर खुशहाल रखू, अच्छी। पूरे परिवार के मानब ना। उनके हर कदम के साथ दे। अच्छा बेटवा, हम ना, अच्छा बेटवा, अच्छा परिवार, हम ना, सब के कम। आए, हमरे आदमी ज्यादा मान। तू मान लो ना। तू माना ना। अरे, हम दुआ कैसे करब? उनके भी ज्यादा मनबू, ज्यादा आशीर्वाद मिले। अरे, दो आँख माँ तीन आँख कैसे करब ना? तीन आँख ना। माई से कह दे, तीन आँख दे दे। चलो, नहीं, हम कह दे। काल हमार मुड़वा एतना पिरात रहा है, एतना पिरात रहा है, आज हमार मुड़वा पिराते ही ना, देवी माई के, चलो, उठा, दर्शन करा के। हम जाबे नहीं करब, चलो, हम यही रहब। उठा। चली दर्शन करें? हाँ, चलो। चलो, ठीक बा, चल। चलो, कर ले दर्शन।